Man ka ka khubor kawa sniaw suk wa em ki mrad kiwa phylla kiwa wan ha kita ki khloo kiwa em sawdong yong ka chnong Jwai, tymbut kawa Myntdu. Tæ hadien wa da tip ya kita ka khubor, da phah li peit i tæ ki staff yong ka office yong i. Tæ hadien wa da lai peit, da chem sakhiat wa em kita ki tngo lane kiwa ong i ki capped langur ha kita ki khloo. Kini ki capped langur, kat kamwa tip i, em ki ha katai ka khloo Blai Tuber, ko man ka wi na ki community reserve hapoh ka district yong i. Hynrei man ka ko phylla wa ka man kitai ki tngo ki em ha katai ka khloo, u wan ki chaduh kin ki khloo ki em harud yong ka chnong Jwai. Ko nang kong yow man wa em ki dieng lane ki soh ki syntu hapoh yong katai ka khloo, kiwa attract lane kiwa pynman ya kini ki mrad u wan ki chaduh kin ki khloo. Ko ar wan, ka man ka luti kawa jngai da dooh na Tuber hadooh ha Jwai wan. Tæ nga tharai o, da ni yow man wa toh wa ki khloo da rap rben kiwa pynsuk ya kin ki mrad u lai luti na dooh na Tuber hadooh ha Jwai, khlem ka wan ka wan ka jingpynthut lane ka jingpynwit. Tæ man ko ka jingyow suk mai ya ka khloo wa da em kam kin ki mrad kiwa la khring ya ki nongchong Jwai na ka leng wan peit ya kin ki khloo, ka ne ya kin ki mrad le kamjooh. Tæ nga heini por, ne liang ka office, kyntu o ya waroh ki nongchong chnong, khamtam ya kitu kiwa ki chnong kiwa em harud yong ki khloo, na dooh ka Panaliar, ka Lumiong Kjam, ka Chilliangraij, Khimusniang, kamtæ ter ter, wow sniaw bha phi, wow ym hoi pynthut pynwit phi ya kitai ki mrad kiwa em hapoh kitai ki khloo. Tæ wow ym hoi dat mo lane wow pynti ya ki, khnang wa yow neh ki u chong u sah heitu, khlem ka wan ka wan ka jingpynthut pynwit, yow neh choh choh ki kat wa dang biang i bam ki, na mo boi bien ki u sah dooh ha katu ki khloo yong i, khnang wow pynyow suk ya katu ki khloo yong i. Neibhah ka jingem yong ki mrad hapoh katu ki khloo, pynyow wa ka khloo ko man ka ko wa im, ko wow attract choh choh ka ya ki wi tu wan ki jait mrad u wan ha katu ka khloo yong i, khnang wow em kata ki ecological balance. Tæ ne ka jingyow suk ha ka mariang, yow pynlai beit pynlai rynti ya ki wan ki wan kiwa em ha ka mariang ki yong i. Tæ da kitai ki ktien, khublei chibun ya phi waroh.